Kamisaki, kunjamasipktasa. En esta oportunidad les voy a compartir otro cuento aymara que dice: P'isaqampi jamp'atumpi. Escuchen. Jamp'atumpix p'isaqampix yuxch'añataki yant'asipxatayna. Ukatakix jupanakax k'usa lurañ amtapxatayna. Ukata taykax, khitis sum k'us luri, sataynaxa. P'isaqax mä tunqut jank'akiw k'us lurañ tukuyatayna. Jamp'atusti k'achatak walja tunqu piqañan qhunarakitayna. Ukhamarux taykax khitis sum yuxch'aspa uk uñjir puritayna. P'isaqax inakiw jankun luras chukuskatayna. Jamp'atusti, t'alx t'alx sas, wali ch'ama tukus qhunaskarakitayna. Ukham uñjas amtatayna. P'isaqax yuxch'ataki janiw walikiti. Jamp'atux walikiskiwa, sasa. Ukhamar jamp'atur yuxch'apataki ajllitayna. Uka warmiti p'isaqar yuxch'ataki ajllispana juk'ak manq'irisnanwa. Jamp'atux yuxch'atapat jaqinakax wali manq'iritanxa. Bueno, espero que les haya gustado. Ukakïspawa jichhüruxa, jikisiñkama.